Bas kebenaren, cidaken Jesus bas gelah. Cidakenlah arah perukuren, Jesus si njayam geluhta. Cidakenlah arah perbahanen, Jesus si njayam geluhta. I bas doni si demper bebe, si sampat-sampat tergejaplah min man si deban, cidaken Jesus bas geluhta. Cidakenlah arah perukuren, Jesus si njayam geluhta. Cidakenlah arah perbahanen, Jesus si njayam geluhta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ope denga sibenaken renungenta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas wari si mbaru si berekenNdu, kuasaiNdu kami alu gegeh Kesah Si BadiaNdu guna ngaloken kataNdu. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, bahan renungenta ibuat i bas Roma 12 ayat 2, ogeken kami jenda nari. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Kekelengen i Tuhan, nats enda ngerana tentang bagaimana kita menjadi lagu langkah kalak Kristen si mehuli. Adi sinen, melala kal kita enda man maun, sidahiken dahin Tuhan, tapi la obahna bagi doni enda. Maksudna kai? La seri ras doni enda, doni enda mementingkan selalu apa yang nampak, si idah lebe. Ya, adi soal si barah pudi banci belakangan, ya, tapi penampilan luar itu sangat-sangat menentukan. Tapi justru adi i bas Tuhan, la banci bage. Ya, penampilan si darat pasti berhubungan ras si bas. Makana nina pe nde Paulus melalui kitab Roma enda ndai, "Ola kam seri ras doni enda." Ertina, doni enda banci saja masuk ku bas tengah-tengah gereja, janah banci mengkuasai kalak si erkiniteken. Maka enggo seri kal pengelakonta, perbahanenta, pengerananta, perukurenta bagi doni enda. E maka nina, "Berelah maka perukurenndu ipelimbarui." Perukuren enda harus ibereken lebe man Tuhan. Ya, bukan sesuatu yang akan sendirinya ipelimbarui Dibata, lang. Ada proses yang harus kita dalami guna ipelimbarui. Harus ibereken. Ya, bukan berarti kita tunggu saja akan ipelimbarui Tuhan, lang. Tapi justru dengan kerelaan hati, maka ipelimbarui Dibata. Si menarik pe, ipelimbarui e ipake bahasa metanoia yang berdekatan dengan kata metamorfosis, milik kupu-kupu, ya. Bagaimana dia mulai dari telur, ulat yang jelek, kepompong si berdiam saja, ras pe kupu-kupu. Tapi megati ateta lompat dari telur langsung ke kupu-kupu. Maka e labo matang secara rohani, lang. Tapi tempa-tempa bagi ikarbit. Ya, maka melala gen dari kalak si melayani Tuhan ikarbit, ya. Dia melayani Tuhan tulus atena, idah mantap si bahanna, tapi sitik-sitik megelut, sitik-sitik lanai siperkuanen, sitik-sitik lanai gereja. Ah, itu orang yang belum matang itu secara rohani. Ras pe nina i jenda, adi enggo kita ipelimbarui dalam proses si bahan Tuhan mulai dari telur, ya, ulat si mejin, mungkin kita, hidup kita sekarang di ulat enda mejin bage. Ya, mejin tetapen kalak ras si debanna, tapi tetaplah berproses menjadi kepompong ras kupu-kupu. Ya. Dengan ipelimbarui alu manjar-anjar i bas kekelengen ate Tuhan kita, maka banci sidatken kai sura-sura Dibata. Maka kita melayani pe itu sura-sura Tuhan sidalanken, bukan sura-suranta. Maka kadang-kadang orang yang melayani Tuhan kadang-kadang nina sura-sura Dibata, tapi sura-surana. Maka megati bage ndai, ya. Megelut ia, lanai ku gereja, lanai PJJ ras si debanna. Kai si mehuli? Mehuli menurut pandangan Tuhan lah. Versi Tuhan yang terbaik. Bukan versi kita. Tapi me kadang-kadang usulen ngusul kita, kuakap si mehuli si enda, teta. Tapi kadang-kadang, ya, me akapndu nge si mehuli, la akap Tuhan. Ntah enggo nge itotokenndu usulndu e, kira-kira? Enggo nge gumulindu alu pertoton, makana banci pang kam ngusulkenca? Tapi kadang-kadang me la. Versi kita saja, mantap kuakap, kunen bas internet, mantap bage, usulken bage. Labo, ya, kelengen Tuhan. Ras kai si ngena atena? Ngena ate Dibata enda sidarami, kelengen Tuhan. Labo ngena ate jelma. Ngena ate Tuhan, adi lang pe nina jelma, la masalah. Tapi ngena gia ateta doni enda man bandu, tapi lang nina Tuhan, la ngena atena. Masalah besar bas kita. Bage pe, kai si sempurna? Sempurna dalam proses Tuhan yang terbaik, ya. Bukan sempurna versi kita, karena kita juga penuh kelemahan, tapi disempurnakan oleh kuasa Tuhan. E maka, kelengen i Tuhan, pertanyaan renungen kita i bas wari enda, sungkun kami alu mbages man banta. Bas bagian si apai nari i bas dirinta si perlu sibereken e man Tuhan gelah ipelimbarui? Apakah e emosita siampeken man Tuhan? Apakah e masa laluta si mejin kal siakap langa siampeken man Tuhan, sibaba-baba? Atau mungkin karakter kita jadi batuan tukar man kalak langa sibereken man Tuhan? Atau kebiasaan-kebiasaan buruk yang kita kerjakan, yang kita lakukan, yang kita ngenca metehsa, langa siendesken e man Tuhan? Bagian si apai, kelengen i Tuhan, langa sibereken kita man Tuhan? Ula kita menjadi orang yang menipu Tuhan dan menipu diri sendiri. Tapi justru wari enda ibabai kita, gelah lagu langkahta jadi lagu langkah si ngena ate Dibata. Mari, nggit kita ipelimbarui. Dibata si masu-masu kita kerina guna ipelimbarui. Ertoto kita. Bujur Tuhan arah kataNdu si ngaloken kami. Pelimbarui kami Tuhan, nehen japa i bas geluh kami si langa kal ibereken kami guna ipelimbaruiNdu. Bikin pekena-kena kami, sentudu bagi perateNdu, bagi bejana si indah inganNdu, pakekenNdu kami guna melayani Kam. Erkelangken AnakNdu Yesus reh kami ertoto. Amin. Salom ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu, selamat dan terus diperbaharui dalam Tuhan.